Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Сайн байна, радио шагнажа байгаа хүндэтэ. Манай мүнөө айлшан Баяртын Соёлма, Соёлма Баяртуевна Дагаева. Буряад Уласай соёлой сайд, би Жамсаранай Эрдэм. Тиигээд мэндэ. Мэндэ, Эрдэм, мэндэ, радио шагнагшад. Тиигээд би эгээ түрүүн асуудал. Танай сайд болоходоо танай юун гэжэ хэлэһэн байгаат, Буряад Уласай культурный центр Российского Востока гэжэ тиимэ, ну, тиимэ ехэ үндэр юумэ хэлэһэн байнат. Тиихэдэ иимэ нэрэтэй хэзээ болохобди? Иимэ нэрэтэй боложол постепенно байнабди. Алиханаар боложо байнабди. Алиханаар боложол байнабди. Тиихэдэрээ иимэ нэрэтэй болохо хамаг юумэн манда байна. Табан театр. Хаанашье, ямаршье регион ошожо хараа һаа, иимэ олон театр үгы. Оперный театр байна. Энэ Сибирь соо, Дальний Востокто һаяхан лэ только тэрэ Приморская сцена гэжэ Владивостокто бии болоо. А тиихэдэ энэ хэдэн жэл манай театр байна, гансахан лэ иимэ театртай байгаабди, профессионально. Иимэ мэдээжэ, иимэ хүсэтэй. Тиигээд ород драмын театр байна, буряад драмын театр байна. Ехэ хүсэтэй кукольно, хүүхэлнүүдэй, үхибүүдэй театртайбди. Тиихэдэ үшөө тэрэ Улаан-Үдэмнай, хотомнай молодёжно, тэрэ залуушуулдай театр байна. Тиигээд «Байгал» гэжэ хаана иимэ театр гоё байнаб. Тиихэдэрээ хэдэн театртай, зургаан театртай болошонобди. Цирк баһа. Иимэ цирк ондоо хаанашье үгы Россиин гүрэндэ. За. Ну, удаан хүлеэхэбди даа. Мүнөө иигээр болохобди. Так. «Байгал» театрай гэр Үдын голой эрьедэ болохон даа. Манай эндэ Набережный гээрдэ болохо, хэ? Тиигээд юунэй национальный музей гэжэ хаана болохоб? Хаана байхаб? Национальна музей бидэн Верхняя Берёзовка дээрэ. Тэндэ болохоб. Верхняя Берёзовка дээрэ газартайбди. Тиигээд манай голова нёдондо, урзанда үшөө һанаһан байгаа юм центр соо табиха гэжэ. Тиигээд газар бэдэрэгдэжэл байна. Үшөө газар олдоогүй байна. Тиигээд олдоогүй һаань лэ Верхняя Берёзовка дээрэ табихабди. Табиха гэжэ оролдохобди. Потому что всё равно ехэ мүнгэн хэрэгтэй. Аха, миллиардһаа дээшэ. 1,5 миллиарда гэжэ мүнгэн. Миллиард хахад. Верхняя Берёзовка дээрэ табихадань үлүү гарахадань, 1,5 миллиард. Үлүү гараха, потому что тэндэмнай үшөө тэрэ теплотрасса, хамаг тэрэ коммуникацинь үшөө татаха хэрэгтэй. Эгээ, так, мүнөө үшөө нэгэ юумэн байгаа. Танай декабриин 5-да мүнөө сайд болоһоороо 3 жэл мүнөө, ну, үнгэрөө. Тиимэ. Дүнгынь гаргажа үгыт даа танай. Юу хэбта тэрэ 3 жэл соо? Намайе Алексей Самбуевич Цыденов декабриин 5-да сайд болгоо юм. Болгожо табяа юм. Тиихэдэрынь би сайд болоһон саараа декабриин 6-да. Декабриин гү? Ноябриин гү? Декабриин, декабриин 6-да, энэ 6-да, энэ үдэрнүүд соо ровно 3 жэл боложо байна юм сайд болоһоор. Тиигээд би сэхэ Москва руу ороо һэм бэ. Сэхэ ошожо, үглөөдэрынь Россиин гүрэнэй соёлой яаманда ошожо, сайдта орохо һанаа һэм бэ. Тиигээд мүнөө һанахада ехэ энеэдэтэй байна. Би элдэбын өөрынгөө танилнуудта ошожо, орожо, намайе танилсуулыт даа, энээнтэй танилсуулыт даа, тэрэнтэй танилсуулыт даа гэжэ ябаһанаа һананаб, тиигээд өөртөө энеэдэм хүрэнэ. Тиигээд би һананаб, декабриин 6-да нэгэ танилтайгаа хөөрэлдэжэ, президентын Путинай администраци ошожо, хүнтэй танилсажа, дохиһон байнаб, соёлой сайдта или заместитель дундаа оруулыт даа, бэшүүлыт, потому что сэхэ ороод, сэхэ ошоод, сразу орожо болохогүй, бэшүүлхэ надо, эртэнһээ хөөрэлдэхэ хэрэгтэй. Тиимэ бэлэн бэшэ юм. Тиигээд тэрэ үдэрнүүдтэ 2 үдэр Москвада байжа орожол һалаа һэн байна, орохо дээрээ соёлой яаманда хамаг департамент, тэрэ регионуудые хуу шалгадаг, регионуудые баряад ябадаг департаментын ноёнтойнь орожо, хөөрэлдэжэ, танилсажа, тиигээд планаа хуу хөөрэлдэжэ гараа һэм бэ. Тиигээд уже незаметно тиигээд лэ хэды, 3 жэл үнгэршэбэл даа. Тиигээд би, минии зориг юун бэ гэхэдэ гү, минии зориг, би һанаа һэм бэ, энэ федеральна, хамаг лэ юумэн мүнгэндэ упираться болоно ха юм даа. Юушье хэхэ һаа, мүнгэн хэрэгтэй. Тиигээд федеральна, Россиин гүрэнэй ехээр лэ мүнгэндэ хүртэхэ гэжэ, тиигээд хамаг байһан программа, госпрограммада, программада оролсохо гэжэ ехэнээр лэ би оролдоһон байнам. Тиигээд тэрэмнай заха заханаар хуу боложо байна. Өөдэнь харанагүйт даа, хэдышье олон соёлой байшангууд хуу заһагдажа байна, юумэн хуу баригдажал байна. Үшөө саашаа ажалнай олон гү даа. Прямо юумэ хээб гэжэ хэлэхээр үшөө, юун гэхэ юм даа, үшөө эртэхэн байна. Тоолоод сэгнэхэ, үрбилсөө хэды мүнгэн гараа, хэды мүнгэ абаабта? Но харагты даа, вот минии ерэхэдэ, вот 17 ондо где-то 60-аад миллион федеральна мүнгэн байгаа. Тиигээд 18 ондо 140-һөө дээшэ миллионой мүнгэн оролсоо. Тиигээд мүнөө можно даже ямар юумэ баряабди гэжэ хэлэхэдэ болохо. 18 ондо бидэ Сэлэнгын аймагай Жаргалантада баряа һэмди соёлой гэрнүүдые. Иигээд хэлэгты даа. Хэдэн соёлой юу баряабта, клуб гэхэ гү? Вообще, ну, бултыень хэды баряабта? Но баряабта гэжэ хэлэхээр бэшэ, потому что хуу олон клубууд хуу заһагдана ха юм даа. Аха, заһагдажа байна. Би мүнгөөрнь хэлээд танда үгэхэб. Аха, тиигээ даа. 17 ондо, если 60-аад, 70-аад миллион ороһон байгаа һаа федеральна мүнгэн. Бидэ республиканска мүнгэ тоолоногүйбди пока. Федеральна мүнгэ харая. Тиигээд 18 ондо уже 144 миллион оруулаабди. Манай барилга, манай заһалбари, в общем, манай юундэ, соёлой талаар. 19 ондо, нёдондо. 18-да? 18 ондо 144 миллион оруулаа һэмди. 19 ондо бидэ уже почти 700 миллион мүнгэ оруулаабди. Потому что вот хүдэлхэ дээрээ, ажаллаха дээрээ бидэ вот прямо сейчас, вот мүнөө мүнгэ хэн манда үгөөд, гаргаад үгэхэб? Нүгөө жэл, 2 жэл болоод, 3 жэл болоод абаха мүнгэмнай мүнөө вот хэгдэнэ ха юм даа. 18 ондо бидэ максимально тэрэ үндэһэнэй соёлой проект, нацпроект гэнэ гүбди, тэндэ максимально оролдожо үзөөбди. Тиихэдээрээ 19 ондо уже манда тэрэ мүнгэмнай 700 миллион болоод ерээ. 700 миллионоор юу хээбди гэхэдэ, тэрэ манай үндэһэнэй номой сан байна гү даа, библиотекамнай, национальна библиотека гэнэбди, номой санаа, бидэ тэрэ юугээ сдавалха дээрээ, бариха дээрээ, тэрэмнай 3 жэлдэ, 3 жэл соо, 19-дэхи, 20-дохи, 21-дэхи жэл соо хуу 1 миллиард ерэхэ. Тиигээд хубаагаад хубааһан. Тэрэ 700 тэрэ сая, ну, миллион соо тэрэнтнай оролсоо гү? 700 миллион соомнай оролсоо. Оролсоо. Потому что тэрэмнай тоже федеральна мүнгэн. Тиихэдээрээ баһал ФАИП гэжэ, федеральна адресна инвестиционна программа руу орогдоһон, бидэ оруулаабди. 18 ондо хөөргэн оруулаабди. А тэрэ дальневосточна гэжэ мүнгэн бии? Дальневосточна субсидиор баһал тэрэ заһалбариин мүнгэнүүд ерэнэ. Нёдондо бидэ где-то долоон объектнуудые хээбди. И дүрбэн объект тэрэ үндэһэнэй проектаар «Соёл» гэжэ. Тиигээд 19 ондо вот почти 700 миллион оруулаад, энэ жэлдэ, 20-дохи жэлдэ бидэ баһа 700 миллион оруулаабди. Сельскэ клубнууд даа, соёлой байшангууд заһалбарида ороно, нёдондо олон модельна библиотека нээгээбди. Хуу 5-5, 10-10 миллионоор ороно оборудовани. Кинозалнуудые тайлаабди, нээгээбди. Автоклубууд манда ерээ. Тиихэдээрээ үшөө юун, перечислялхадаараа хамаг аймагууд лэ хабаадана ха юм даа. Шарагол, Шара-Азарга, Комсомольск, Сосновоозёрск гэжэ юунүүдээр, нютагуудаар гараһан соёлой гэрэй ремонт хэгдэһэн байна. Тиихэдээрээ Бичура, Сэлэнгэ, Кабанск, Захааминай аймагуудта автоклубууд ороһон байна. Прибайкалиин аймагта нүгөө жэл ерэхэ ёһотой. Тиигээд 19 ондо бидэ үшөө юун, үхибүүдэй, хүүгэдэй, түрүүшынхиеэ хүүгэдэй урлигай һургуулинуудта музыкальна инструментнүүдые абажа эхилээбди. А тэрэ пианино. Нёдондо 26 пианино абаабди. Аяар 10 миллионоор. Тэрэмнай нэгэшье тиимэ пианино абтажа үзэгдөөгүй. Хэзээшье. Хэзээшье. Хэзээшье федеральна мүнгөөр абтажа үзэгдөөгүй. Мүнөө нэгэдэхи, аха, түрүүшынхиеэ орожо байна. Тиигээд мүнөө жэл уже бидэ 18 миллионоор, 10 миллион тэрэ Чайковскиин нэрэмжэтэ колледждо абаабди. И 4-4 миллионоор Заиграйн аймагай ба Северобайкальскын хотын урлигай һургуулинуудта оборудовани абаабди. Тэрэ шэнэ оборудованитай болоходоороо үхибүүд уже тэрэ урлигай һургуулида ехэ, ну, һайханаар ерэнэ, уже дуратайгаар ерэнэ. Тиигээд кино хараха аргатай боложо байна манай аймагууд. Ну, өөдэнь харанагүйт даа, нёдондо аяар юһэн кинозал нээгээбди. 45 миллионоор. Турунтаевта, Сосновоозёрскта, Бичурада, Новая Брянь, Хэжэнгэ, Северобайкальскда, Кабанска аймагта. Тиигээд хоёр кинозал Улаан-Үдэдэ тайлаабди, посёлок Вагжановада, тэрэ Дивизка дээрэ. И Авиатор гээд тэрэ аэропортто. Тэндэтнай хайшан гээд кинотеатр аргагүй? кинотеатр, ну, жаахан-жаахан мүнгэтэйгөөр, 100, 150-тай, ага, тиигээд хамаг кинонуудые харуулна юм даа. Тиигээд мүнөө коронавирус болоод энэ жэл бага харуулагдаа. Тиигээд һаял тайлдаһан. Тиигээд Северобайкальскда, һонин гэхэдэ, тэрэ 5 миллионтой оборудовани абаад, тэдэмнай январь, февраль, январь, февраль соо, хоёр һара соо, үшөө март гээд абаад, тэрэ пока хаагдахынгаа урдань уже 2 миллион мүнгэ олоо. Выручка. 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 Ага. Хүн тиижэ һонишорхожо кинозал юумээр ябана. Ещё тэрэ юу һурахань һанаад байнаб, тэрэ хүдөөгэй тэрэ, ну, юун гэдэг, тэрэ мобильный автобус. Ой, юун, автобус бэшэ, юун бэ? Автоклуб. Автоклуб гэжэ тэрэтнай ябана гү, тэрэ хүрэтнай? Ябана, ябана. Тэрэ автоклуб, ну, тиигээд вот Кабанск, например, абая л даа. Кабанска аймаг. Кабанска аймагнай Байкал дээрэ байна. Тиигээд олон туристнууд ерэнэ, олон айлшад ерэнэ. Тиихэдээрнь тэдэмнай тэрэ эндэ тэндэ тэрэ автоклубшье хуу өөрынгөө электричествотэй. Ну, автономно. Хуу автономно. Аха. Тиигээд өөрынгөө скамейкатай, светтэй, звуктэй, динамо, хэшээлдэл орой автоклуб, нэрэл клуб шэнги юм. Тиигээд сценатай, даже һууха тэрэ сидушкануудтай. Артистнууд бии гү тэрэ? Артистнууд, ну, Кабанска районой, аймагай артистнууд лэ яһала ябадаг. Тиигээд, а Закаменскын аймаг абахадаараа тэрэ животноводческэ, хүдөөгэй тэрэ холо-холо байдаг заимка юумээр ябажа, тоже концерт юумэ харуулна юм даа. Хүнүүд тэрэ һонирхоно гү? Хүнүүдтэ хэрэгтэй гү тэрэ автобус? Тэрэ автобусынь ехэ хэрэгтэй. Аймагуудай гулваанууд харахадаараа юун гээшэб гэжэ, юун, ямар, юун гэжэ автоклуб гээшэб гэжэ харахадаараа, һонишорхо, хаража абахадаараа, орой намда иимэ автоклуб хэрэгтэй гээшэдэг. Тэрэниие буляалдадаг бол Буляалдаха. Тиигээд, но, тэрэмнай һонин так-то, хамаг аймаг руу оруулха байгаа тиимэ автоклуб. Тиигээд тэрэниие пока ядажа байнабди оруулха гэжэ. Но тэдэ соёлой яамамнай ехэ һониноор хүдэлнэ юм даа тоже. 17 ондо үшөө минии урда отчётууд ошоһон байна. Аха. Тэрэ хэды автоклубтай гэжэ запрос үгэһэн байна. Аха. Статистика хуу суглуулһан байна. Аха. Соёлой яаман, Россиин гүрэнэй соёлой яаман. Тиихэдээрээ тэрэ статистикань хуу буруу һууһан байна. Автоклуб, хэды автоклубтай гэхэдэрнь манай аймагууд тэрэ отчёт хэхэ гэжэ, гоёор өөрыгөө харуулха гэжэ ямаршье нэгэ һайханаар бэшээ гүүд даа. Һайханаар бэшэһэн байна. Ямаршье нэгэ уруу доруу, да, уруу доруу нэгэ автобуснуудаа хуу автоклуб гээд гоёор бэшээд эльгээһэн байна отчёт. Аха. Тиихэдэрнь, но тэдэ хэн мэдэбэ. Тиигээд автоклуб даа бии болоходорнь манда, би ошооб, юундэ манда всего дүрбэн автоклуб үгөөб гээд орооб ноёндо. Тиигээд тиихэдэрнь статистикамнай иигээд харуулна. Үгы, танда на 70 процентов хуу байна, обеспечено байна хамта гэнэ ха. Харыт гэнэ. Аха. Энэ хэдэн, 13 автоклубтай байна гэнэ. Тиихэдэнь үшөө дүрбые танда үгөөбди гэнэ. Аха. Тиихэдэнь бидэн нэгэшье автоклуб үгыл гэхэдэнь, үгы, статистикатнай ондоо гээд, аха. Тиигээд хэдышье 2 жэл уже бэшэгүүдые бэшэжэл байнабди, доказывалжал байнабди, автоклуб үгыбди, үшөө үгыт гэжэ. Тиигээд, но, саашадаа үшөөл оролдохо байбабди даа. А тиигээд тэрэ автобус, автоклуб, тэрэ мүнгэнэй захаар, ганса мүнгэнэй бэшэ, тэрэ гурбан жэл соо хүдэлһэнтнай ганса мүнгэнэй бэшэ. Тэрэ хүнэй байдалаар юу хэбтэ 3 жэл соо? Ну, хүнэй юу, ну, юун хэбэ. Ганса мүнгэн бэшэ баһа гү танай ажал? Но, тии, ажал ябажал байна. Би ерэхэдээ тэрэ декабрь соо тэрэ хүнүүдые суглуулжа, мозговой штурм хэһэмди. Аха. Тиигээд тэрэ мозговой штурм, хамаг ямар юу хэхэб гэжэ хуу хүнэй заажа үгэһэн юумэ суглуулаад, бидэн программа табяад, тэрэнээрээ ябанабди. Но, например, харана гүт даа, мүнөөдэр бидэн «Байкальские чтения» гэжэ манай уран зохёолшодто, манай писательнүүд, поэтнуудта зорюулжа литературный фестиваль хэбэбди. Тиимэ литературный фестиваль үнинэй болоогүй, нэгэшье хэгдээгүй. Танай тэрэ мозговой штурм дээрэ тэрэ юу табиһан гээд. Хамаг тиимэ табиһан задачануудаа хуу суглуулжа, бидэн хуу тэрэнээрээ программа хэжэ, тиигээд хуу тэрэ программаараа ябанабди. За. Тиигээд мүнөөдэр тэрэ литературна юугээ хэбэбди. Тиигээд зорюулбабди хэнэй, Дамба Зодбичай юбилейдэ, 95 жэлтэй болоһон. Тиигээд жэл бүри хэхэ һананабди. Тиигээд ямар хэнэй юбилей болоноб, писательнуудай, манай поэтнуудай, тэрээндэ зорюулжа хэхэбди. Хэжэ оролдохобди. Тиигээд мүнөөдэр Владимир Гомбожапович Митыповнай мүнөө жэл 80-тай болоо гү даа. Бидэн спонсорнуудые олжо, 100000 түхэригэй за общественное признание, за значительный вклад гэжэ бэлэг баряабди. Спонсорнуудые оложо. Тиигээд саашадаа залуушуул, залуу поэт, залуу писательнуудые суглуулжа, аяар дүшөөд хүн заявка үгөө, тэдэндээ семинар хээбди. Хайшан гэжэ бэшэхэб, яахаб гээд, тэрэ драматурги, поэзи, проза соо хуу тэрээниие ябуулаабди. Тиихэдээрээ саашадаа мүнөө круглый стол болобо. Түхэреэн шэрээ. Би тэндэһээ ерэжэ байнам. Тэндэ мүнөө юун боложо байнам, манай буряад литературада гэжэ круглый стол боложо байна. Харам, харам. Но ехэ олон юумэн болохонь, энэ фестивальда энэ гурбан үдэр соо. Тиигээд боложо байна. Коронавирус юумэн хуу яанагүй юм. Но онлайн? Юугээр хуу, Зумээр хуу хэнэбди. Зумээр хэнэбди. За, урбы юусо танай ехэ энэ ажал хээ гэжэ манай хуу мэдэнэбди. Ойлгонобди, харадагбди танай, минии һанахада, танай гээ нэгэ, ну, юун, именно сайт нэгэ. Хуу тэрэ хэһэн юумые хуу танай бэшэжэл, гаргажал байдаг тэрэ юундэ, ну, социальные сети гэжэ даа. Тиигээд, ну, заа зуу гаргадаг гэлди даа. Бүхы хамаг юумые бэшэдэг гээбди, но заа зуу гарганабди. Гаргадаг тэрэтнай бузар һайн, хүнүүд хуу хаража байна, тэрэ хуу мэдэжэ байна. Манда нэгэ олон нэгэ, ну, юун, ну, энэ соёлой байдал, соёлой юун, байдал гэжэ нэгэ всё равно нэгэ шууяан гаражал байдаг. Хүнүүд тэндэ хэрэлдээн гаражал байдаг. Тиигээд би нэгэ һурахаяа табяаб. Нэгэ гэр бүлэ манай хоёр гээ ехэ театрнуудые эзэлээд байна гэжэ хүнүүд ехэ дурагүй. Ну, танай мэдэнэ хэн тухай, тэрэ семейственнүүд гэдэг тэрэндээ. Юундэ тиижэ болоноб гэжэ манай хүнүүд, ну, намда хэлэдэг. Тиижэ байха ёһогүй гэжэ. Тэрэн тухай юун гэжэ шэнтэ? Но, тиижэ байжа би дуулдаг ба. Хүн элдэбын хөөрөөн болодог. Тиигээд би юун гэжэ хэлэхэб. Хэзээшье, ямаршье сагта хүн эхэ эсэгэеэ һажаадаг гү даа. Би ойлгоноб хэн тухай хэлэнэт гэжэ. Тэдэмнай үшөө үхибүүдтэй. Династи гэдэг гү даа. Династи гэнэ. Тэдэ хоёр хүмнай, хэлэжэ байһан хүнүүдтнай үшөө үхибүүдтэй, үхибүүдынь баһа тэрэ театрнуудта ажаллана. Баһа үзэжэ гараһан специальность, творческая специальность. Тиигээд минии һанахада, хүн эхэ эсэгэеэ ходо һажаадаг. Тиигээд минии даже танилнууд соо дүүрэн хүнүүд тиимэ бии. Нэгэтэ хүдэлөө хадаа всё равно үхибүүдэйнгээ жаахан байха дээрэһээнь ажалдаа дахуулаад асарнаш даа. Гэртээ ерээд, ороо ажалайнгаа юумэ хөөрэнэш, хөөрэлдэнэш, тиигээд үхибүүшни хуу шагнажал байна, впитывалжал байна юм даа, шэнгээжэл өөртөө байна. Тиигээд һонирхожо. Тиигээд жэшээнь, минии харахада, багшанарай, эмшэнүүдэй, барилгашануудай үхибүүд томо болоод, баһал эхэ эсэгынгээ харгыгаар ошоно. Тиигээд соёлой хүнүүд баһал тиимэ. Тиигээд соёлой юумэндэ, соёлой ажалда үшөө саанаһаань тэрэ талаан, гены, шуһан гэжэ бии. Шуһан татана. Если минии аба дуушан байгаа һаа, би тоже л дуушан болохо һананам даа. Тиигээд үшөө харгыдань, хажуудань лэ хүдэлөөд ябаад, тэрэнээ шэнгээгээд лэ баһал болоно юм. Тиигээд манай соёлой ажалшадуудые харахада, можно олон хүниие хэлэхэ. Вот Зоригто Доржиев байна, манай уран, нэрэтэй уран зурааша. Тиигээд эсэгэниинь уран зурааша Бальжинима Доржиев, ехэ бэрхэ хүн. Тиигээд Мердыгеевтэн байна даа, Табиту гэжэ дизайнер, ехэ бэрхэ дизайнер. Бато Мердыгеев гээд эсэгэниинь буряад хутага хэдэг. Тиигээд дархан хүн. Тиигээд дархан угтай. Тиигээд урдань Роман Мердыгеев гээд уран зурааша байһан, ехэ мэдээжэ. Тиигээд Зоригто, Болот Жамбаловые харыт даа. Баһа Зоригто Жамбалов манай ювелир. Эсэгэниинь тэрэ буряадаар ехэ мүнгэн, гоё зүүбшэнүүдые хэдэг байгаа. Баскаковтан байна. Линховоинтон, Ким Базарсадаевтан. Ну, за, ойлгооб, хүдэлжэ хэлэхэдэ тэрэ, ха. Тэрэтнай, ну, хамаагүй бараг гэжэ һанаад лэ, ха. Ехэ юм. Ну, тиигээд тиимэ ехэ театрнуудай, коллективүүдые өөр дээрээ даажа абажа ябаһан олдууд. Тэрэниие ойлгожо ябаха хэрэгтэй, ёһотой. Тиигээд ганса өөһэдынгөө үхибүүдые татаад ябанагүй юм даа баһа. Тэрэниие ойлгожол ябаа гэжэ һананам. Тиигээд тиихэ дээрээ бэшэ зүжэгшэнөө, бэшэ олдуудые тоже дээшэнь татаад, хажуудань табяад, үргэжэ ябаха ёһотой гэжэ һананам. За, ойлгооб. За. Энээ ойлгооб даа, тиигээд бидэнэй юун тухай хөөрэнэбди, кумовство, блат гэжэ. Танай ажалтнай хайшан гэжэ хүнүүдые тэрэ ажалда абадаг, ну, абадаг бэ? Кумовство, блат. Хөө, би жэшээнь танда ерээд хэлэхэб. Минии хүбүүе ажалда абыт даа гэжэ хэлэхэбши даа. Танай, хайшан гээд яахабта? Юу гэхэбта? Харагты даа, 18 ондо минии һаял сайд болоод байхада олон хүн, ну, ехэ дурагүй байгаа юм. Тиигээд элдэбын анонимно, нэрээ бэшэнгүй жалоба, гомдолоо бэшээд байһан, бэшээд байгаа, бэшээд эльгээдэг байгаа. Тиихэ дээрээ хамаг шэнэ ерэһэн манай юундэ, яаманда специалистнуудые шалгалта ерэжэ хуу шалгааһан. Тиихэ дээрээ шалгаха дээрээ минии түрэл гү, али минии нютагай хүнүүд гү гэжэ хуу шалгааһан. Тэрэ хэниие хүдэлмэридэ абанаб гэжэ хуу һанадаг. Хэниие абааб, яагааб. Тиигээд нэгэшье манай соёлой яаманда шэнэ ажалшадуудые или учрежденинүүд соо харахада, нэгэшье минии танил, минии түрэл үгы байгаа. Тиигээд хамаг ерэһэн хүнүүд бултадаа хуу ехэ конкурс, мүрысөөн гаража ороһон. Тиигээд тиихэдэ манай гүрэндэ закон о госслужбе гээд байна. Аха. Тиимэ хуули байдаг. Тиигээд правительстводо хүдэлхөө һанаһан зон кадровый резерв документаа үгөөд, тушаагаад, и тэрэтнай нюуса юумэн бэшэ, хуу правительствын тэрэ юун дээрэ байха, сайт дээрэ байха. Жэшээнь, манай министерстводо байдаг айлда кадровый резервтэ документаа тушаадаг зонууд, зон ерэжэл байдаг. Тиигээд ноёд илангаяа хуу хүнэй бидэн нюдэн доро ябанаһан бибди даа. Тиигээд ямаршье клановость гэхэ юумэн үгы. Хэн хаанаһаа гарааб, ямар хургуули дүүргээб хуу мэдээжэ. Тиихэдээрээ, ну, в общем, тиимэл даа гэжэ һананаб. Ну, тиигээд тэрэтнай юумэ, кумовство гэжэтнай юумэ гайгүй даа, муу гэжэ һанана гүт тэрэнээ? Һайн гү, ну. Ну, харин ямар байгаа юм даа. Минии һанахада, бэрхэл олдууд ерээ һаа, һайн, бэрхэл олдууд ерэжэ байгаа һаань, тиигээд ямар юм даа. Өөрынгөө, если хүн, вот, танда хэлэнэ гүт даа, минии тэрэ хүниие абыт даа гээд, танад, наверное, тоже юм бэ? Аха. Та тоже, наверное, если тиижэ хэлээ һаа даа, наверное, муу хүниие эльгээхэгүйт. Ойлгожо, наверное. Би, например, шадахагүй хүниие хүндэ даажа үгүүлэхэгүй байна лэ бэ. Хүн хаража үзэхэтэй. Но, тиигээд бидэн ажалшадай абаха дээрэл тэрэ бэрхыень хаража абадаг гээбди. Ойлгоно гү юумэ, үгы гү, бэрхэ гү, түргэн гү, үгы гү. Потому что манай ажал ехэ хүндэ. На, манай соёлой яаманда 26 хүн, на, бүхы, на, соёлой отрасль ябуулжа байна, ха, бүхы, на, аймагууды мүнгэ юумэ гаргажа, хамаг ажал ябуулжа, хамаг, на, детская школа искусств гэжэ, ха, 46 манай хуу учрежденинүүд байна, хэдэн, 18 учрежденинүүд. Тиихэдээрээ бидэн тиимэ бэлэн, тиимэ, юун, хүнгэн ажал бэшэ. Хүн ерээд, заримдаа хэдышье бэрхэ байгаа һаа, нэгэ хэды һара хүдэлөөд, минии бэшэ гэжэ ойлгодог. Ябахам гэхэдээрнь бидэн табидаг гээбди. Потому что манда ехэ бэрхэ, ехэ хүсэтэй хүнүүд хэрэгтэй. Потому что үглөөгүүр 7 сагта гараад лэ, үдэшын 10, заримдаа 12, 11-дэ гэртээ ерэхэш. Тиигээд манай соёлой ещё ажал хуу ойлгожо байна хамта даа. Хүнэй амаржа байхадаарнь бидэн ажаллажа байнабди. Суббота, воскресенье гэжэ заримдаа байхагүй. Хуу хүнэй амаралтада бидэн, манай саамал тэрэ ажалнай. А тэрэ хүнэй амаралта тиимэ байгаа гү даа, но, шүлгэрээ тиигээд. И ёоро. Аха. За, ойлгообди, таран, манайтнай юун гэжэ бии, национальный театр Байгал гэжэ бии, мандатнай национальный музей бии, ха? Национальный номой сан гэжэ байна, ха? Хэзээ национальный опера, балет манда бии болохоб? Манай театрта, ганса музыкальна тэрэ театртамнай опера, балетэй, на, бүхы буряад түүхэдэ нэгэл дээшэнь опера байһан бэшэгдэһэн, тэрэ «Энхэ Болот баатар» гэжэ. И нэгэ балет табигдаһан, «Красавица Ангара» гэжэ. Тиигээд бидэн мүнөө һананабди, 18 ондо бидэн ехэ ажал ябуулжа, Буряад Уласайнгаа 100 жэлэй ерэжэ ябахадаарнь 23 ондо бидэн 100 жэлээ тэмдэглэхэбди. Аха, мүнгэ защищалжа. Хэды мүнгэтнай гараа? 100 жэлдэмнай 277 миллион ерэхэ. Тиигээд тэрээндэмнай, тиигээд тэндэмнай создание национальной оперы и балета гэжэ статьятайбди. Тиихэдээрээ бидэн мүнөө буряад шэнэ оператай болохобди гэжэ ехэ найданабди. Хүнүүд заявканууд хүлеэжэл, хүнүүдһээ заявкануудые хүлеэжэл байнабди. Бидэн бүхы Россиин композиторнуудые, хүгжэм зохёолшодые орохо аргатай хадаа гэжэ ойлгожо байнабди. Тиигээд конкурс, тэмсээл бидэн тэрэ яагаад байнабди? Объявлялаад гаргаад байнабди, хүлеэжэл байнабди. За. За, ойлгооб. Но юун тухай хөөрэлдэе даа, опера, балет тухай. Шэнэ юумэн бии болоо, танай ахалагша дирижёр гэжэ, ну, главный дирижёр, опера, балет бии болоо, Албегов гэжэ. Юундэ тэрэ 8 жэл соо тэрэ театрнай тиимэ юумэ, ахалагша юумэ, дирижёргүй, хайшан гээд тэрэ байгааб тэндэ 8 жэл соо? Дирижёртой ходо байгаа. Аха, дирижёр, хоёр дирижёртой ходо байгаа. Мүнөө Волчанецкий Валерий Александрович байна. Тиихэдэ үшөө нэгэ залуухан хүбүүн байгаа. Мүнөө тэрэтнай главный, ну, Явашевич. Ахалагша бэшэ, ну, мичин. Ахалагша бэшэ. Тиигээд тиихэдээрээ тэрэтнай художественный руководитель гэжэ байгаа. Тиигээд мүнөө, всё-таки, театр соо, опера, балетэй театр соо оркестр гээшэмнай, ну, главный юм. Гол шуу. Гол, да, гол, гол. Тэрэ оркестрһээтнай уже хамаг юумэн саашаа ябана. Ямар опера наадахаб, ямар балет наадахаб, хормнай хайшан гээд дуулахаб, оркестрмнай хэн дуулахаб, оркестрмнай хайшан гээд өөрын наадахаб. Потому что оркестрмнай мүнөө гансал тэрэ оркестровый яама соогоо һууна юм даа. Дээшээ сцен дээрэ гаража өөрыгөө харуулна гү. Тэрэтнай баһа целое ондоо направление. Тиигээд оркестрһаа саашаа уже хуу развитие болохо. Тиигээд тэрэнээ ойлгожо, мүнөө оркестрдэ табижа байнабди. Найдажа байнабди, энэ шэнэ дирижёр бии болоод. Тиигээд бидэн мүн дирижёр, мүн гээд лэ, дирижёр гүйбди гээд лэ һуугаагүй юм бэд даа. Ходо хүниие шэлэжэ, хаража, тиимэ дирижёр гээшэтнай орой хэлэдэг одоо штучный товар. Да, штучный товар гэнэбди. Тиимэ бэлэн олдохо үгы. Тиигээд мүнөө энэ Албековые хэдэн жэл, гурбан жэл, хоёр, гурбан жэл соо бидэн хараабди. Нэгэ заа ерээд лэ, приглашалаад лэ, дуудаад лэ, энээниие табяа, тэрээниие табяа гээд, бал-маскарады табяа, үшөө нэгэ премьеры табяа. Тиигээд энэ жэл тэрэ театр, оперный театрмнай, баледмнай ошожо, мүнөө «Талисманда» тэрэ «Золотая маскада» гараа гү даа. Тиихэдэрээ «Геликон-операда» тэрэ спектакляа харуулха дээрэмнай Албеков Георгий Владимирович, тэрэ залуухан хүбүүн, ерэжэ дирижировалаа. Тиигээд тиихэдэрэмнай оркестрмнай ехэ гоёор наадаа. Би өөрөө шагнаха дээрэмни, ну, под его руководством оркестрмнай ехэ һайханаар хүгжэмынь гарана. Тиигээд өөрын, тиигээд номгон хүбүүн, номгохон, тиигээд номгоншье, залуушье байгаа хада ехэ олон юумэ ойлгожо, олон юумэ өөрөө досоогоо һанана, иимэ юумэ хэхэм, тиимэ юумэ хэхэм гээд, тэрээндэ ехэ тааруу болонобди. Тиигээд хуу юумэ ойлгожо, тиигээд, ну, хөөрэлдэхэ дээрэмнай. Ойлгооб даа. Тиигээд манай хараад үзэхэдэ, гэ түрүүн тэрэ дирижёрнууднай Максутов байна, Любченко байна, тэдэмнай хуу тэрэ хэрэлдэжэ, уйлдажа, тэндэнь хуу манай тараан. Тиимэ. Но тиигээд бидэн номгохон хүниие харанабди, но номгоншье һаа бэрхэ хүниие харанабди. Дэн номгохон болоо гү даа? Үгы, дэн номгон бэшэ, би хөөрэлдөөб, өөрөө харааб, өөрынгөө нюдөөр, өөрөө хөөрэлдэжэ, тиигээд минии хараха дээрээ Георгий Албеков, но консерватори улаан дипломтой дүүргэһэн байна. Тиигээд тэрэ Валерий Абисалович Гергиевэй тоже хаража ябаһан хүбүүн. Тиигээд тэндэһээ гараһан ехэ һайн школатай, ехэ һайн һургуулитай. Хаанашье үзөө һаа, тэрэмнай ехэ бэрхэ хүбүүн ябаһан. Тиигээд наашаа ерэжэ, тиигээд бидэн өөһэдынгөө пока тиимэ дирижёр оруулаагүй байна юм бэд даа. Манай дээдэ хараха дирижёрнуудымнай уже ябашанхай. Галсанов байһан, тиихэдэ Балдаев байһан. Тиигээд мүнөө иимэ дунда иимэ возрастын үгы. Тиигээд саашаа үшөө өөһэдынгөө үхибүүдые ургуулха гэхэдээрээ, даншье үнэтэйшье болошоно. Потому что мүнөө дирижёр-хоровигуудтайбди, хор дирижировалха. Тиигээд саашаа тэрэ симфонист, хормейстер гэдэг. Ну, дирижёр хора гэдэг. Тиигээд саашаа үзүүлхэ гэхэдэрэмнай, хоёрдохи образование абаа хада, тэрэмнай хуу мүнгэтэй. Тиигээд ехэ үнэтэй. Нэгэ жэлынь 500 мянгатай болоно. Тиигээд хэндэ тиимэ мүнгэн байхаб? Тиигээд учреждени ямар тоже 500, полмиллиона хаанаһаа оложо, ежегодно үзүүлхэ байна бэ жэл бүри? Тиигээд бидэн мүнөө найданабди, мүнөө закон об образовании ондоохон боложо, аха, закон об образовании ондоохон болохо дээрээ, тэрэ хоёрдохи образование творческая профессия даа. Иимэ болохо дээрээ тэрэ бюджетнэ болохо һанана, болгохо һанана. Тиихэдээрээ бидэн һананабди, дирижёр-хоровигуудаа, может, хоёрдохи образование, тэрэ Майдари гэжэ хүбүүтэй байнабди. Тиигээд мүнөө үшөө манай колледж дүүргэжэ байна нэгэ Барас Дабаев гэдэг нэгэ хүбүүн. Тиигээд флейт, ямар юумэндэ һуранаб даа. Тэрэ хүбүүмнай мүнөө симфонический дирижёр болохо гэжэ һанаатай байна. Тиигээд тэрэнээ бэлдэжэ, тэрэнээ консерватори, тэрэнээ пока һургуулияа дүүргээд, тэрэнээ ехэ болоторынь хүдөө арбаад, хорёод жэл үнгэрхэ. Но тиигээд тэрэмнай тиимэ, вот в чём вот вся соль-то? Но тиимэ вот тэрэ хүшэр байна гэдэг. Арбаад гү, хорёод жэл хүлеэхэ надо, гушаад жэл. Тэд мүнөө вот ургуулжа байһан үхибүүдэмнай арбаад, хорёод жэл боложо ерэхэ болоно ха юм. Тиимэ, тиимэ. Тэд мүнөө эхилхэ надо тэрэ ажалаа. Тиимэ, юун гэжэ. Гэнтэ юун тухай, тэрэ юун, тэрэ как раз тэрэ юун тухай хөөрэнэт. Манай юун Улаан-Үдэ детская школа искусств гэжэ, ну, олон элдэбын Улаан-Үдэ хотодо байдаг, аха. Намда хүнүүд хэлэдэг. Тэрэ ДШИ дүүргэһэн үхибүүд саашаа муу һурана гэжэ хэлэдэг. Юундэб гэхэдэ, тэрэ заажа байһан багшанарынь тэрэ, ну, нэгэ заа буруу заана гэжэ, ну, тэрэ юун, бэлиг юумэн бага юм гү, юун бага юм, тиимэ ойлгоногүйб. Буруу зааханда буруу зааһан юумэниинь гэдэргээ балахадань ехэ хүшэр байна гэнэ. Наһан соогоо тэрэнээ хуу үлэнэ юм, тиижэ. Хэн танда тиижэ хэлэдэг? Ну, тиижэ хэлэдэг, намда нэгэ хүн хэлээ. Намда нэгэшье тиижэ хүн тиижэ хэлэдэг, тиигээд тэрэтнай юун гэжэ буруу гэжэ, тэрэ дэн тиимэ школа искусств олон болоходоо, тэрэтнай буруу гэжэ. Тиигээд манай хотя бы, ну, Улаан-Үдэ нэгэ хореографический колледж зангаар, ну, хореографический колледж зангаар һурагшадай нэгэ байдалтай, нэгэ шанга үндэр бэлигтэй, эрдэмтэй багшануудтай һургуули-интернат нэгэ хадаа тэрэ болохо гү? Ну, вообще, тэрэ уралигай һургуулиин багшанар үсөөн. Мүнөө ехэ конкуренци боложо байна. Мүнөө үшөө тэрэ коронавирус гээд, хилэ хаагдаад, үшөө бараг болоод байна. А так Хитад руу ехэ олон, Монгол, Хитад руу хуу ябаад ябана. Тэндэ һайн мүнгэ түлэнэ. Тиигээд тиишээ ошожо хүдэлнэ, ажаллана. Һайн һургуулитай багшанар, үндэр юунтэй багшанар. Да, хуу ябана. Залуушуул ябашана. Тиигээд манда ехэ олон хүгшэн багшанууд байна. Тиигээд мүнөө нэгэ коронавирусай болоходо бидэ ехэ ядаабди, потому что тэрэ дистанционка болохо дээрэнь тэрэ үндэр наһатай багшануудымнай тэрэ компьютер юумээр баһа зааха яахань хүндэхэн болошоно. Тиигээд багшые ургуулха гээшэмнай баһал хэдэн жэл. Хүшэр баһал. Баһал хэдышье нэн, за, ойлгоо баһа. Юун гэжэ буряад хэлэн тухай гэжэ, ну, хөөрэлдэхэмнай. Танай гэртээ буряадаар зугаалдаг, хөөрэлдэдэг гү, зугаалдаг гү? Гэртээ зугаалжа оролдодогбди. Аха, би жаахандаа нэгэ заа Улаан-Үдэ эхэ эсэгэмни ерэжэ байһан адляараа тэрэ ород, юундэ, Улаан-Үдэ хотодо гансал тэрэ первый школа-интернат гээд байгаа гү даа, буряад хэлэтэй. Тиигээд бэшэ һургуулидань буряад хэлэ заадаггүй байгаа гү даа. Тиигээд тэрээнээ алдажа, һөөргөө хүдөө гарахадаа тэрэ ород класста ороһон байнам. Тиихэдээрээ би буряад хэлэ үзөөгүйб. Тиигээд, но, хайшан шэгээ хадаа буряад Юумэн зугаалан шүт. Үгы, буряад айлда тиигээд ургаһан хадаа эхэ эсэгэтэеэ, эжытэеэ буряадаар жаахандаа хөөрэлдэжэ. Тиигээд мүнөө тэдэ нүхэрэймни эхэ эсэгэ, нүхэрэймни гэр бүлэ баһа ородоор хөөрэлдэдэг, тиигээд. А нүхэртнай? Алайрай хүн, Алайрай. Тэдэнэй хуу худхаад хэлэдэг ородоор, буряадаар. Аха, тиигээд яһала гэртээ хөөрэлдэдэгбди. Аргаяа алдажа хөөрэлдэдэг. Тиигээд танай үхибүүдээ буряад хэлэндэ, ну, муугаар һургаа гэжэ, һургаа. Энэ алдуу хэзээ ойлгообта? Энэ алдуу, би тоже нэгэ алдуу хэһэб, үхибүүдээ жаахан байхадаа тэрэ ород гимнази оруулжа. Тэдэнь, оказывается, тэрэ нэгэл школа байгаа, тэрэ буряад хэлэ үзэдэггүй. А, тэндэ оруулаа гүт? Тэндэ оруулаад үзөөд гараад. Но би муушалнагүйб, тэрэ ехэ һайн школа, ехэ һайн һургуули, олон юумэ үгэһэн үхибүүдтэмни. Тиигээд хуу бэрхэшүүл, хуу багшанар. Тиигээд мүнөө болоходоо хүбүүмни намайе хэлэһэн һая: «Мам, ши юундэ намайе буряад хэлэндэ һургаагүйш?» гэжэ хэлээ. Тиигээд би мүнөө тэрэ алдуугаа заһажа, заримдаа хөөрэлдэдэгб тэрэ Viber, WhatsApp-аар юумэ хэлэхэдээрээ гээд, звуковой юумэ эльгээнэб. Гээд ородоор хэлээд, үшөө буряадаар дабтадагб. Тэрэ ойлгожо байхань. Тиигээд ашануудтай болоо, тэрэ жаахан ашатайб, аша хүбүүнтэйб, нэгэ... Һаял, ой, олон ашатайб. Тиигээд жаахан хүбүүмни һаял хүлдөө орожо байһан хүбүүтэйб, тиигээд би буряадаар хөөрэлдэдэгб. Буряадаар, тиигээд зарим үгэнүүдээ эхэ эсэгэниинь ородоор хэлээд, буряадаар би хэлэхэб, тиигээд үшөө англяар хэлэдэг. Будущем үхибүүдэмнай гурбан иимэ хэлэтэй болохо юм шүү. Аха, ямар юм бэ. Тиигээд танай, мэдэнэд, юун гэжэ. Танай Хурамхаанай худанууд болонот. Манай Хурамхаанай үдэр, танай Хурамхаанай худанууд болонот. Тиимэ. Минии нүхэрэймни аба эжы, Надежда Хантаевна, Михаил Матвеевич, бүхы наһаараа Хурамхаанда байһан. Залуугаар ошоһон. Тиигээд Алла гэжэ нютагта хүдэлжэ эхилһэн. Тиигээд саашадаа Курумкан ороһон. Тиигээд олон хүн таниха, олон зон таниха Дагаевтание. Тиигээд минии һанахада, ехэл бэрхэ уладууд ябаһан, ехэ бэрхээр хүдэлһэн, ажаллаһан. Тиигээд тэндэ удаан байһан Хурамхаанай болоо гү даа? Тиигээл гү даа. Курумкан, Курумкан лэ, тиигээд минии нүхэр Курумканда томо болоһон юм даа, Баргажанда түрөө гараа. Тиигээд Курумканда томо болоо, тиигээд лэ ехэл гоёор дуугаа дуулдаг лэ, «Мой Курумкан» гэжэ байгаад лэ. Дээшээ Хурамхаан хэлэнэ шуу, Хурамхаанай болоо гэжэ. Тэрэ Чингис гэжэ хүбүүнтнай манай тэрэ Хурамхаанай нэгэ сэбэрхэн нэгэ басага абаа. Тиимэ. Тэрэ Бобин Аргатын, тиигээд Жинь, энэ Мүргэнэй, танихаб тэрэ хүн шуу. Тиимэ, тиимэ. Танихаб, тиигээд. Ещё нэгэ юу һурахань ябааб. Танай юунтнай, ямар дуунда эгээ дуртайбта? Буряад дуунда эгээ дуратай дуунтнай ямар бэ? Ой, минии дуратай дуунууд ехэ олон. Үгы, үгы, эгээ дуратай дуун байдаг шуу хүндэ. Балдаковай дуулаһан дуунуудые шагнаха дурам хүрэдэг. Тиигээд ямаршье дууень табяад лэ болохо. Тэрэ манай Хурамхаан хөөрэлдэжэ байгаабди. Тиихэдэ, ну, Баргажанай үдэр байна гү даа. Иимэ намда үсэгэлдэр байһан зон гү, хонходоо. Элбэг-Доржо Ринчино гэжэ, тэрэ нэгэ манай, ну, хүн бии байгаа юм байгаа. Тиигээд хайшан гэжэ энэ Буряад Уласай 100 жэлэй ойдо хайшан гэжэ тэмдэглэхэб тэрэ, ну, соёлой захаар хайшан гэжэ тэмдэглэжэ болохо гү тэрэнь? Тэрэ һурахань ябааб. Тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Тэрэмнай, тэрэ хүнэй хүсөөр Буряад Улас бии болонхой. Тиигээд ганса Буряад Улас бэшэ, калмык, хальмаг, монгол, тэрэ тэрэнэй монгол, тиигээд хуу тэрэ территориально-государственное обозначениетэй хуу болоһон, тиигээд саашадаа хуу Лениндэ ороһон, хөөрэлдэһэн, яаһан, тиигээд тиимэ тэрэ сагта тиигэжэ урагшатай ябадаг олдууд ябаа юм даа. Тэрэниие би мэдэнэм, Баргажанайш тэрэ сугларжа, тиижэ хөөрэлдэжэ байна гэжэ. Тиигээд шадахаараа лэ туһалха гүбди даа. Зай лэ. Сугларжа хөөрэлдэхэ юм. Мүнөө нэгэ һаяа, хэдэн һара болооб даа, Хальмаг ошоод ерээ һэн танай. Хальмаг тухай ошоһон юумэтнай хөөрыт даа, эгээ юм ямар юумэтэй, юу хараабта тэндэ? Эгээ юм гүнзэгы юумээр юу хараабта тэндэ? Юу ойлгообта тэндэ ошожо? Хальмаг би түрүүшынхиеэ ошооб. Нэгэшье ошожо үзөөгүйб. Тиигээд, хотя манай театрнууд ошодог, манай дуушад, хатаршад ошодог. Тиигээд манай тэрэ писательнууд ошодог. Тиихэдээрээ мандаш хүн ерэхэ, но өөрөө ошожо үзөөгүйдэлээрээ би ехэ, намда гайхалтай байгаа. Ехэ һонин байгаа. Тиигээд орой ямар сэб сэхэ тала гээшэб. Самолёдоор буухада хаанааш, хайшааш, урагшааш, хойшоош, зүүн тээшэш, баруун тээшэш харахада орой тала. Нэгэшье юумэн харагдахагүй юм һэн, нэгэшье үндэр, нэгэшье болдог, нэгэшье юумэн үгы. Тиигээд одоол тэрэ саана горизонтдонь тэрэ хуу машинанууд ябана, ябана, ехэ һонин. Тиигээд тэрэмнай, с одной стороны, нэгэ муушаг, но нүгөө талаараа хаанашье ябахадаа тэрэ ехэ һонин байна. Хальмагууд хоть алишье талаһаань ерэгты гээ һаань, түргэн хуу ерэшэнэ. Но ровно степь байна ха юм даа. Ойгоор ябахагүй, мүрэн гарахагүй, тэрэ юугээр, хуу сэхэ. Хоть хаанаһааш, ямаршье точкоһоо түргэн гээд суглашадаг гэнэ. Тэрэнь ехэ хүсэ үгэнэ гэжэ һананаб. Тиигээд тэдэмнай тэрээнһээ мобильна олдууд. Харгынь яагаа амар байна гү даа? Харгынь амар. Характер соонь тэрэ мобильна олдууд. Тэрээнһээ гарана. Тэрэнь эндэнь үлөө. Мобильнань тиимэ. Тиигээд бидэн нэгэ яаруулгүйгөөр лэ ябана гүбди даа. Ой гарахаш даа, тэрэ нуур тойрохош даа, тэрэ хадаяа ехэ тойрохош. А тэдэньш ямаршье талаһаа, ямаршье нэгэ юу руу гүйлдөөд, нютаг руу гүйлдөөд ерэшэнэ. Түргэн, тэрэ ухаанииньш түргэн байна гү даа? Түргэн болоһон ха. Тиигээд минии харахада ехэ олон юумэ һонирходог олдууд байна. Би Буряад Уласай соёлой сайд ерээб. Тиихэдэрэмни ямаршье хүнтэй уулзахадамни, нам тухай хуу интернет соо орожо уншаһан байна. Ямар хүн бэ, гэр бүлэнь ямар бэ, хамаг минии үгэһэн интервьюнуудые хуу уншаһан, ямар юумэ хээбибди хуу уншаһан. Тиигээд намһаа дээрээр минии мэдэжэ, намайе мэдэжэ, хуу асуудалнуудые табижа байна. Хаанашье ороо һаамни, би тиигээд хоёр үдэр соо гайхажал, гайхажал. Хүгшэншье хүнтэй уулзаа һаамни, һуража байна ха. Тэрэтнай тиимэ, энэтнай иимэ. Хуу танижа байна. Но залуу хүнтэй уулзахада хуу намайе танижа байна ха. Үхибүүдым хуу ха, нүхэрым, эсэгым хуу хэлэжэ байна. Би гайхааб. Ямар тиимэ, би һананам, ямар тиимэ хүниие һонирхожо, юун, залхуугүйгөөр хуу уншаһан байна юм, хараһан байна юм. Тиигээд тэрээндэнь ехэ гайхаад ерээб. Тиигээд би һананаб, но Буряад Уласай соёлой сайд ерээ хадань, манай буряадуудые, манай Буряад Уласые, видимо, хүндэтэйгөөр иигэжэ яажа абаа. Тиидэг ха, харин гү, тиижэ манда ехэ хүндэтэй байдаг. За, тиигээд юун тухай һанажа абаа вообще, централизованный же бухгалтерия гэжэ бии болоһон, централизованный, тэрэтнай тоже, ну, нэгэ шууяан гарадаг тоже нэгэ юун. Хаяг гараһан. Дурагүй хүнүүд бии, тэндэтнай дуратай хүнүүд бии. Тэндэтнай нэгэ минии харахада, тэрэ мүнгэтнай танда иигээр централизованный болоходо, тэрэ мүнгэтнай хайшаа ороно, иишээ ороно, хараад байхада һайн. Тэрэтнай хөөрэжэ үгыт даа, юуниинь һайн бэ, юуниинь муу бэ. 19 ондо бидэн 18 учрежденитэй һэм бидэ даа. Өөһэдынгөө театрнууд, музейнүүд, библиотеканууд, тэрэ колледжнууд гэжэ байжа. Элдэбын, элдэбын РЦНТ, тэрэ народное творчество, архив. Тиигээд тэрэ 18 учреждениингээ бухгалтеринуудые бидэн нэгэ болгохо һанаабди гэжэ бодообди. Тиихэдэрээ мүнгөө тоолоод үзэхэдэмнай, тэрэмнай нэгэ заа экономи гаргаад үгэнэ. Нэгэ заа мүнгэмнай гамнагдаха болоно. Штатный расписанимнай нэгэ заа жааханшье болохо. Тиигээд 15 хүнэй салин нэгэ заа яаха. Хүнүүднай хүдэлхөө болихо юм гү? Тэрэтнай гамнагдаха. Но тиигээд тэрэл хүдэлжэ байһан бухгалтернуудаа бидэн уринахам бидэ, ерэжэ эндэ хүдэлэгты. Тиигээд, но олон пенсионернүүд байна. Ажалда амаралтада гараха. Ну, в общем, хүн тиимэ ехээр яахагүй л даа, муудахагүй. Тиигээд бидэн хуу тэрэнэй централизованный бухгалтерия болоходоо бидэн хуу хаража байхам бидэ даа. Гүрэнэй мүнгэн ха юм даа. Гүрэнэй мүнгэн манда үгтэнэ. Тиигээд тэрэнээ бидэн хайшаа ябааб гэжэ, мүнгөө буруу яана, хайшаа мүнгэмнай хүдэлнэб гэжэ эли манда байха. Эли манда байха. Тиихэдэрээ мүнөө энэ 19 ондо бидэн нэгэ хэды учреждениидэ оруулаабди уже, оруулжа байнабди. Тиигээд энэ библиотеканууд оруулан, архив, тэрэ Эвенкийскэ центрнай, Кяхтымнай музей, цирковая школа, филармони гэжэ оруулаабди. Тэрэ үсөөхэн хүнүүдтэй учрежденинүүдээ. Тиигээд яһала мүнөө хүдэлжэ байна тэрэ централизованный бухгалтеримнай. Тиигээд нүгөө жэлдэ томо-томо, уже олон ажалшадтай театр, музейнүүдые оруулхабди. Тиихэдэрээ, но, зарим учрежденинүүднай заахан, нэгэ заа дурагүйдэнэ. Нэгэ заа дурагүйдэнэ. Но тиигээд бидэн иимэ юумэ хэхэ ёһотойбди гэжэ ойлгуулнабди, энэмнай гүрэнэй мүнгэн гээшэ, шанга хиналтай байха ёһотой. Энэтнай юунэй, дээрэһээнь гүрэнэй юм баа гү даа, хуулиһаа ерэһэн гү даа. Тиимэ. Танай өөрынтнай юм бэшэ байна гү даа. Тиигээд тэрэмнай үшөө дээрэһээ мүнөө бүхы Россиин Федераци соо хуу централизовалжа байна. Бидэн өөһэдынгөө вот иигэжэ бодообди гээд, ганса бэшэ ха юм даа. Гүрэнэй ажал ябажа байна. Тиигээд бидэн централизованный бухгалтеридэ тиигээд бэрхэ специалистнуудые абажа байнабди, абаабди. Хуу мэргэжэлтэд хүдэлнэ. Тиигээд хуу, минии һанахада, хуу зүбөөр ажалаа ябуулха. Би тиигээд ходо тэрэ специалистнуудта, тэрэ ажалшадта хэлэнэб: энэ манай учрежденинүүдтэ хуу юун, удобно байха ёһотой. Тэрэ хэдымнай яаха ёһогүй тэрэ. Ну, тэрэ нарин юумэндэ хуу ойлгожо ябаха ёһотой тэрэ. Хуу ойлгожо, хуу бибди гэхэ ёһогүй, хуу учреждениемнай һайнаар лэ хүдэлэг, ажаллаг гэжэ. Ну, бэе бэеэ ойлголсоод ябаха. Ойлголсоод ябаха ёһотой. Тэрээтнай юун гэжэ. За. Тэрээн тухай хэлэхэ. Хуу үгөө ойлголсохобди даа. За. За, ойлгообди. Тиигээд, ну, сагнай үнгэрөө. Но юун гэжэ хэлэхэ байнаб, мүнөө шэнэ жэл хэды шэнээн үшөө үлөөб даа. Үшөө... Хараха, хараха, үшөө... Нэгэ заа үлөөд. Жаахан үлөөд байна. Тиигээд энэ жэлнай хаагдаха дээрээ хамаг муу юумэ абажа хаагдаг лэ даа гэжэ һананам. Тиигээд нүгөө жэл, 21-дэхи жэл, ехэ манда һонин жэл болохо. Мүнөө жэл манай соёлой учрежденидэ, соёлой ажалшадта ехэ хүндэ болоо. Олон юумэмнай хуу хаагдажа, бидэн где-то январь, февральһаа уже хаагдажа эхилээбди, юундэб гэхэдэ, үшөө тэрэ үхибүүдэй грипп болоод, үхибүүдэймнай спектакльнууд хуу хаагдажа, а мартһаа бидэн вообще хүдэлхөө болёобди. Тиихэдээрэмнай, хүдэлхөө болиходоорэмнай бидэн тэрэ билет юумэ худалдажа шадахагүй болонобди. Тиимэ гү? Хүн зон ерэхэеэ болиходоорээ мүнгэ үгы болоно. Тиихэдээрээ бидэндэнь юугүй болообди, мүнгэгүй болообди. Тиигээд энэ театр, ехэ театр юумэдтэй бидэн банкнуудһаа кредит кредит абаабди. Аяар 95 миллион кредит абаабди. Тэрэ кредитээрээ ажалшадтаа мүнгэ түлөөбди, потому что бидэн тэрэ зарплата ябуулха ёһогүйбди. Тиихэдэ саашадаа тэрэ энэ коронавирусһаа гараад лэ хуу булта һайн бэетэй, урагшатай гээд лэ ябахыемнай хүсэнэб. Һайн һайхан урдамнай проектнууд байна нүгөө жэлдэ. Но үшөө танда ерэжэ хөөрэхэб, уже жэлэй энэ үнгэрхэдээрэнь нүгөө жэлдэ ямар плантай байнабди гэжэ заранее хэлэхэ аргагүй. Үшөө мүнгэн юумэмнай ойлгогдоногүй. Энэ жэл, 20-дохи жэлдэ бидэн ехэл ондоо, ехэл олон проекттэй байгаабди. За. За, манай сагнай үнгэрөө, манай айлшан мүнөө Буряад Уласай соёлой сайд Баяртын Соёлма гэжэ, Соёлма Баяртуевна Дагаева гэжэ манай айлшан байгаа. Би Жамсаранай Эрдэм, Баргажан голой Хурамхаан нютагай Мүргэнэй хүн байгааб. Баяртай. Һайн даа, ехэ баяртай танда. Уян хангарара хозодод. Урам имэкэр байсуулаш. Орёхон эхон дороо ухан бодолым болёо. Как весна моя жизнь расцвела. Ты улыбка в неё занесла и наполнила А в мечтах только ты, только ты. А в мечтах только ты, только ты.